On bèl bonjou tout moun, an jòdi 22 jwen 2023. Nou toujou adan lèson niméwo 13 la é nou près fini, Liminé pa glwa a Bondyé. Nou ja vwè préparé pou kriz la final la, konnèt vérité la, réfòm la ka kontinyé. Yè nou vwè kè glwa a Bondyé ka plen latè la. É jòdi la nou kay vwè mouton la sakrifiyé. É wi, mouton la sakrifiyé. I la, i byen la an lèspri la, sa pou nou rètyenn, Apokalips 18 vèsé 1 ki ka di: Apré sa, mwen vwè désann dè syèl la on dòt zanj ki té tini on gran lotorité, é latè la touvé liminé pa glwa a'y. Nou ka priyé, Papa. Papa, kon tout sé lézòt jou la, nou kay ouvè pawòl a'w, é nou vé pran'y pou nou, é a pa jis pran'y pou nou, mé pran'y pou nou fè sa kè pawòl la ka mandé. Tini onlo imaj nou kay vwè jòdi la, kè chak imaj palé ban nou, kè nou byen konprann sa kè Lèspri a'w tini a di nou jòdi la, mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Tini onlo senbòl adan liv a Apokalips, dé senbòl biblik ki enpòtan. Dayè, pa tini ayen adan Bib la ki pa enpòtan. Nou tini dragon la ki an syèl, Apokalips 12 vèsé 3, 4 é 7. Dé zanj ki ka volé an mitan a syèl la, Apokalips 14 vèsé 6. On fanm sisit si on bèt koulè wouj klérant, Apokalips 17 vèsé 3, é plen dòt, plen dòt, plen dòt ankò. Yo adan pawòl a Bondyé, sé sa kè nou ka vwè maké. Sentèspri la enspiré Jan pou kè i mèt yo la, kè i mèt yo adan pawòl la. É yo ka jwé on wòl enpòtan pou révélé vérité la, pou séla ki ka li sé pawòl a liv la, é ki ka aji dapré sa ki maké. Apokalips 1 vèsé 3 ka di nou: Yo a dou manman, séla ki ka li épi on lavwa ki fò sé pawòl a pwofési la. Kon séla ki ka tann li, é ki pa ka mèt akoté sa kè yo ka touvé maké adan'y. Paskè tan la, i tou pré. Mé tini on dòt zimaj kè nou pa ka rèsté vwè pandan tout liv a Apokalips. A ki imaj la sa? É ka i ka senbolizé? É pou sa, an ké mandé zòt li Apokalips 5 vèsé 6, 8 vèsé 12, Apokalips 7 vèsé 17, Apokalips 14 vèsé 1 kè zò konnèt byen, Apokalips 15 vèsé 3, Apokalips 19 vèsé 7, Apokalips 21 vèsé 22 é 23, é osi Apokalips 22 vèsé 1 é vèsé 3. É ansanm nou ké vwè senbòl a mouton la, ka i ka sinifyé. É poukisa senbòl la sa nou ka touvé on pakèt fwa adan liv a Apokalips. Alò, jis pou nonmé dé ou twa imaj kè nou ka touvé adan sé pasaj la, nou ka vwè kat kréyati vivan ki an mitan a vyé moun. Nou ka touvé osi mouton la ki sakrifyé. Yo ka palé dè sèt kòn, sèt zyé, sèt lèspri, ki lalin la, ki solèy la, ki sé zétwal la. Yo ka di yo touché a on tyè. Jouné la pèd klarté a'y. Lannuit la osi. Yo ka palé dè mouton la ki an mitan twòn la. Yo ka palé dè sous dlo a lavi. Dè Bondyé ki ké siyé tout pléré adan zyé. Yo ka palé ou dè kantik a Moyiz la, mé osi dè kantik a mouton la. Yo ka palé nou dè mayé a mouton la. Yo ka palé ou dè lavil a Jérizalèm la ki pa bizwen ni solèy ni lannuit pou kléré'y. Sé glwa a Bondyé ki ka kléré'y. É mouton la sé chaltouné a'y. Tini on létan dlo lavi, klè, mé klè kon kristal, ki té ka sòti dè twòn a Bondyé é dè mouton la. É si dé bò a étan la sa té tini on pyébwa a lavi, i ka bay 12 fwa fwi, ka bay fwi a'y chak mwa, é fèy a'y ka sèvi pou géri bobo a sé nasyon la. Onlo senbolis menm. É wi, sé vré sa, o. Sé pa prèmyé pawòl la kè nou ka li adan liv a Apokalips ka di kè sé on révélasyon a Jézi Kris. É pa sèlman sa, i ka palé dè on mouton, mé on mouton sakrifiyé. Apokalips 5 vèsé 6 é vèsé 12, Apokalips 13 vèsé 8, ki vé di Jézi Kris krisifyé. Misyé sé kè-la é nanm-la, non sèlman a tout Bib-la, mé osi dè liv a Apokalips-la é dè sé mésaj a sé twa zanj-la. Nou pé pa touvé nou fidèl a rélé an nou, nou pé pa adan légliz-la kè Bondyé kréyé la, fè travay-la, si nou pa tini mouton-la. Mouton sakrifyé-la, Jézi Kris krisifyé, on sakrifis pou péché an nou, sé péché an nou la. Sé sa kè nou ka vizé, sé objèktif-la, objèktif a mésaj-la. Angel Manuel Rodriguez ka ékri, adan Fen a chiraj kosmik-la, wòl a mésaj a sé twa zanj-la, paj 70, i maké sa. Fò nou tini lanvi-la menm, wi, fò nou tini lanvi-la menm dè mèt mouton sakrifyé-la an kè menm a sé doktrin an nou la é dè misyon an nou. Sa pou nou twouvé adan chak prédikasyon, dè chak awtik, dè chak priyè, dè chak chanté, dè chak étid si Bib-la, é dè tou sa kè nou ka fè. Kè lanmou-la kè mouton-la révélé nou si kwa-la, kè i transfòmé mannyè-la kè nou ka aji yonn pou lòt, é kè i menné nou a sè kè nou santi kè nou tini on wòl a jwé pou latè-la. Mé wi, ki vé di kè, an mitan a sé bèt-la sa ki danjéré menm, an mitan a on dragon ki ka fè lagè, an mitan a sé kalamité-la ki ka tonbé la, an mitan a sé pousuivasyon-la é mak a bèt-la, mouton-la, mouton sakrifyé-la, sé i ki douvan adan lasèn ésansyèl-la sa, primòdyal-la, é sé i tousèl, tousèl, èvè tou sa kè i fè pou nou, é sa kè i ka fè alèkilé, é sa kè i ké fè avan kè tout biten fini. Mi sé sa ki tèm a sé mésaj a sé twa zanj-la. Alòs, poukisa sa primòdyal dè gadé mouton sakrifyé-la an kè a mésaj an nou, non sèlman pou fè sé lézòt-la vini, pou fè yo adéré, pou menné yo, mé osi pou pwòp lavi èspirityèl an nou? Wi, sa ésansyèl. É nou ka bout konsa pou lèson-la, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou lèson-la. Nou ké toujou di'w mèsi. Pou mwen, mwen toujou kontan dè ouvè pawòl-la, an ka pansé kè sé menm biten pou zòt. É si sé poko sa, kè zòt komansé pran gou, pas tini biten a gouté menm. A pa biten pou dégouté moun, mé biten pou fè moun gouté an avans sa ki bon, é sa dépi aprézan. Pa pran pyé a kouri a'w, rété la, rété kouté Lèspri-la ka palé ba'w. Kè nou tout rété kouté pou nou aprann sa kè nou tini a fè. Papa ka révélé nou sé biten-la ki pou fèt la pou sé tan a lafen la. Annou aksèpté dè kwè an li, adan pawòl a'y. Pa rédi kè an nou. Wi, kè nou pa rédi kè an nou. É dérédi, é di sé biten an kouyonnad, non. Annou lésé Lèspri-la sézi nou. É sa, touléjou, an tout sézon. Nou ké vwè ravaj alantou an nou, mé Bib-la ka di nou sa, Jézi Kris avèti nou. Pran kè, mwen gannyé si latè-la. Sé sa kè i ka di nou, é gannyé-la sa, sé gannyé pou nou. An Jézi Kris, nou ja gannyé. Ka ou tini a gannyé dè sòti adan gannyé-la sa? Ében, sé pèd. Pèd pou tout tan. Mèsi anpil pou tan-la ou ka pran la pou èspliké nou sé biten-la. Pawòl-la, i la toujou, i a pòté. Tou sa yo fè pou kè yo fè'y disparèt, i la toujou. É i pé ké janmé disparèt. Mèsi anpil, Papa, pou mouton sakrifyé-la, Jézi Kris, Gason a'w. Mèsi anpil pou gras-la sa, mwen priyé an non a Gason a'w. Sé sa menm.